Pyaw nga mi ga, KBC online mungga lamang hta Karai Kasang a mungga hte rau sha n-gun atsam jawm la na matu, ahkying aten ahkaw ahkang hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn nngai law. Anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun atsam jawm la na matu, mungga ja chyum ga hpe e hti na nngai. Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 2 kaji 14 kaw na, 17 du hkra hpe hti na nngai. Nye a hpunau ni e, marai langai ngai, ngai gaw makam masham rawng nga nngai, nga nna tsun nga timung, magam bungli n shachyen nga yang gaw, hpa akyu nga na a ta? Makam masham gaw dai wa hpe hkye hkrang la lu a ni? Hpunau wa langai ngai shing n rai, kajan langai ngai singgu krin rai nga ma ai hte, shani shagu sha na lu sha, sha hpa n hprut ma yang gaw, nanhte hta na marai langai ngai ngwipyaw ai hte wa masin, lum nga mu, hkru kat nga mu, ngu nna shan hpe tsun mu timung, hkum a matu ra nga ai hte maren, n jaw dat mu yang gaw, hpa akyu nga na a ta? Dai hte maren, makam masham hta magam bungli n lawm yang gaw, tinang dai chyasi rai nga ai. Ndai ja chyum mungga hta mahta let, dai ni anhte rau sha jawm n-gun atsam la na mungga ga baw hpe, makam masham hta magam bungli rawng nga ga, ngu ai mungga hta rau sha n-gun atsam jawm la sa wa ga law. Hti mat wa ai chyum mungga hta, kasa Yaku a shagun dat ai laika gaw, dai ni anhte Hkristan hpung masha ni tatut asak hkrung lam hte seng nna, n-gun jaw ai mungga hte madung dat ai mungga laika langai mi re ngu hpe anhte mu mada lu hku re. Makam masham hte magam bungli garan n mai ai lam hpe tsun nga ai. Kaja nan makam masham hte magam bungli gaw, kamsham ai Hkristan ni tatut asak hkrung ai lam hta ating tawk seng ai amu rai nga ai. Ndai lam hte seng nna, Yaku gaw kamsham ai ni hpe n-gun jaw ai lam hta, Yaku laika daw kaba 1 kaji 22, dai mungga hpe ana yu ai ni sha n rai, dai hpe hkan galaw ai ni nan atai nga mu, nga na mung tsun da nga re. Yaku a laika hta e, yu ai hkyingten hta e, mi sha hti mat wa ai chyum mungga hpe yu ai hkyingten hta e, kasa Yaku gaw tsun ai mabyin masa hku rai yang, dai ni kasa Yaku gaw makam masham nga ai, nga na n-gup hku na tsun gara let e, tatut amu hta mung hpa mung n nga, masha wa a lam hpe tsun ai masa rai nga ai. Yaku a shagun dat ai laika gaw, Yuda Hkristan ni hte hpe e, ka ai laika langai mi re ngu hpe mu lu ai. Hpa majaw nga yang, Yuda masha ni hte seng ai kumla ni, Yuda masha ni a makam masham malawng rawng ai ngu hpe e anhte wa mu lu ga ai re. Rai yang, lam langai hta makam masham a lam hpe anhte jawm myit yu ga. Makam masham ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe e Karai Kasang a kasha re, Hkristu gaw anhte hpe e yubak mara kaw na hkye hkrang la wa re ngu hpe hkap la kamsham ai hpe tsun ai rai nga ai. Yuda nawku htung hta gaw, nawku htung tara hte jep ai tara hpe hkan shatup ai ni yawng gaw makam lam hta grai kaba ai ni re ngu na tsun ma ai. Dai ni chyu sha Karai Kasang a mungdan de shang lu na re ngu na ma shanhte hkap la ma ai. Yuda Hkristan nkau mi mung, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham wa ai hpang, ndai lam hpe e shanhte ni ndai lam hpe hkap la kamsham ai lam gaw shanhte kaw naw kap nang wa ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw, kasa Yaku gaw nawku htung hpe shadik shatup ai makam masham rawng nngai nga ga tsun ai lam gaw, hpa akyu n nga ai lam hpe tsun nga ai lam re. Yaku laika daw kaba 2 kaji 15, 16 kaw e ndai lam hpe tsun nga ai. Ngwipyaw ai hte wa masi, lum nga mu, hkru kat nga mu, ngu tsun ai makam masham rawng ai rai timung, ra kadawn ai ni hpe e grai pyaw ai nsen hte n-gun jaw ai, dai zawn ai makam gaw chyasi rai nga ai, ngu hpe wa mu lu ai hku re. Lam lahkawng hta e, magam bungli ngu hpe anhte bai myit yu ai hkyingten hta e, magam bungli ngu ai gaw, makam masham kaw na pru wa ai asi, makam masham a sakse re lam tsun nga lam re. Yaku laika daw kaba 2 daw kaji 18, 19 hta e, masha lahkawng a lam hpe ndai kaw tsun nga ai lam hpe mu lu hku re. Kamsham ga ai nga timung, sakse hpa mung n lu madun ai, sakse hpa mung n mu lu ai, masha langai hpe mu lu ai. Langai mi gaw shi a makam masham hta magam bungli sakse hpe madun ai lam hpe mu lu hku re. Yaku laika daw kaba 2 kaji 21 kaw na 25 hta e, kasa Yaku gaw ga shadawn lahkawng hpe e shi ndai kaw tsun da nga re. Langai mi gaw Abraham a lam hpe e ndai kaw tsun nga lam re. Abraham a makam masham lam hta e shi gaw shi magam bungli hte sakse madun ai ngu hpe mu mada lu ai. Shi Karai Kasang hpe kamsham ai hte maren, shi a kasha Isak hpe e, Karai Kasang hpe e, hkungga nawng ai hte e, shi gaw magam bungli sakse shi hta e madun ai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, Abraham hpe e, makam masham lam hte mung, shi a magam bungli hte mung, dinghpring ai wa re, nga na chyum mungga hta e tsun da ai hpe mu mada lu nga hku re. Ga shadawn lahkawng hta e, Rahab ngu ai amyu shi sha, numsha langai a lam hpe mung tsun da nga lam re. Ga shaka dingsa Yawshu laika kaw e anhte wa mu lu lam re. Rahab gaw Israela amyu masha n re ai re, shi gaw Yerihko mare kaw nga nna, ndai manam jarawp kaji hpaw na, magam bungli, kanbau bungli hpe galaw lu galaw sha wa re, shawa num galaw sha na kanbau wa re, nga mung shi hpe tsun nga lam re. Rai yang, lani mi na ahkying ten hta e, Israela amyu masha ni Yerihko mare de e, kinyu yu na matu sa du ai kinyu lahkawng hpe e, shi makoi shalawt dat ai, ngu ai lam mabyin hpe mu mada lu re. Ndai lam hpe yu ai ahkying ten hta e, Rahab ngu ai shi numsha gaw Karai Kasang hpe kamsham ai wa n rai nga ai. Rai timung, shi Israela amyu masha ni a lam hpe na yu ai wa rai nga ai. Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw gara hku lam woi wa ai, gara hku lam madun ai, gara hku hkye shalawt ai magam bungli ngu hpe shi atsawm sha na yu wa re. Dai majaw shi gaw shi a myit kraw lawang hta e kamsham ai myit rawng nga ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw shi gaw ndai amyu sha marai lahkawng hpe e shi ndai magam bungli asak lawt lam ngu hpe shi, hkye shalawt ai magam bungli hpe shi galaw dat ai, ngu hpe e mu mada lu nga hku re. Ndai gaw, shanhte mungdan a tara hku nga yang gaw shi gaw si ari rai nga ai. Rai timung, shi a myit kraw lawang hta e shi na ga ai Karai Kasang hpe kamsham ai hte e, shi gaw pru wa ai ndai magam bungli gaw, ndai masha hpe hkye shalawt dat ai, ngu ai magam bungli ngu hpe shi tatut hkrang shapraw let galaw ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw, shi a makam masham jaw dinghpring ai jan, ngu na masat hkrum ai, ngu hpe e chyum mungga hta e mu mada lu nga hku re. Dai rai yang, dai ni anhte a makam masham gaw, dai ni grai kamsham let anhte ni asak hkrung nga ni re. Rai yang, dai ni anhte langai hkra makam masham hpe mung anhte ni bai myit sawn mai nga lam re. Makam masham ngu ai gaw, dai ni anhte tatut asak hkrung lam hta e mai kaja ai amu hpe shabyin ya nga lam re. Makam masham hte magam bungli a matut mahkai lam hpe e, Yaku a Karai masa gaw magam bungli n lawm yang, dai makam masham gaw chyasi sha rai nga ai, nga hpe tsun da nga lam re. Dai ni Madu Yesu Hkristu hpe e kamsham ai anhte marai hkum shagu mung, dai mai kaja ai ngu ai magam bungli hpe e galaw ai hte, dai mai kaja ai magam bungli hta e anhte ni n lawm yang gaw, dai makam masham gaw kaman lila sha rai nga ai. Magam bungli n lawm ai makam hpe e, kasa Yaku gaw nat ni a makam hte shabung da ai hpe mu mada lu ai. Hpa majaw nga yang, nat ni mung Karai Kasang ngu ai nga ai hpe shanhte kam ma ai. Karai Kasang hpe mung shanhte hkrit ai lam nga ai. Karai Kasang a hpung shingkang hpe shanhte ni atsawm sha chye ai, hkrit ma ai. Rai tim, nat ni a bungli gaw mai kaja ai bungli hpe galaw na malai, jahten sharun ai lam hpe mahtang shanhte galaw ma ai lam re. Dai majaw, makam masham gaw mai kaja ai amu hpe e shabyin nga ai lam re, ngu hpe e dai ni anhte chyum mungga hta mu mada lu nga hku re. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta e, dai ni anhte kamsham ai ni hpung masha tai ai, kamsham ai Hkristan mung hpung masha tai let, dai ni anhte asak hkrung nga ahkying ten hta e, Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta anhte grai hkrak hkra makam masham lam hte anhte sa ni rai nga saga ai re. Rai yang, maga mi hta e anhte magam bungli hte rau anhte rai nga sai kun? Anhte a makam masham hta e magam bungli mung lawm nga sai kun ngu hpe anhte bai myit dum ra nga ahkying aten rai nga mali ai re. Magam bungli ngu ai gaw, dai ni anhte kamsham ai ni a magam bungli gaw, mai kaja lam hpe anhte shakut shaja let galaw gun hpai ai lam ni rai nga ai lam re. Dai ni anhte a mungkan hta n hkru n kaja ai magam bungli ni mung law law nga ai re. Rai yang, anhte kamsham ai ni gaw, dai ni makam masham rawng ai ni gaw, mai kaja magam bungli ni hpe anhte shakut shaja let galaw gun hpai sa ra nga ahkying aten re ai hpe anhte galoi mung myit dum let asak hkrung ra nga lam re ngu hpe, dai ni anhte myit dum mai nga re. Dai majaw, dai ni anhte tsawra ai, nu wa hpung masha ni, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni yawng gaw, Karai Kasang a mungga hpe na yu ai ni sha n tai sha, dai na la sai mungga hpe mung anhte ni hkan galaw lu ai hte e, dai makam hte anhte asak hkrung nna, anhte a makam masham gaw makam lam hta e mung magam bungli lawm nna, anhte a makam masham gaw chyasi n tai nga sha, makam masham hta e mai kaja magam bungli law law hpe anhte ni galaw gun hpai lu nna, makam hta e anhte magam bungli rawng ai asak hkrung lam hpe anhte gaw gap sa lu ai ni anhte tai sa wa ga nga, Karai Kasang a mungga hte ndai hte mi n-gun atsam jaw dat nngai lam re, yawng hpe grai chyeju kaba sai.